Bampangi batondama, bana ya Nzambi, ngemba ye kiese kuvanda na bantima na beno, ye mpi na mafamilia na beno. Bubu ikele lumingu ya 33 ya mvu A. Na lumingu ya bubu, mikanda ya santu kele kubambula beto mbundu na kubinga beto nde beto kutelama na mpongi, beto kuvanda bantu ya kibansa, ye na mpilina beto ta kukinga kukwisa ya Mfumu Yezu Kristu na lukumu na yandi yonso. Bampangi batondama, na mukanda ya zole ya bubu, mukanda ya ntete ya Santu Polo na bakristu ya bwala Tesalonika, kuna Santu Polo kele kuyibukisa bampangi ina nde: beno ikele bana ya mwinda, beno ikele bana ya nsemo, beno kuzingila yo, beno kusema. Sambu na nki yandi kele kutuba yo? Sambu na ntangu ina malongi kuvandaka mingi ya mpila na mpila na mambu kele kutadila kilumbu ya nsuka. Kilumbu ina ya Kristu ta kukwisa na lukumu na yandi yonso, na kubaka bayina mene kusala luzingu ya kitoko, bayina mene kuzingila luzingu ya Kristu, ye bayina mene kuzingila luzingu ya Kristu ve bo kulosa bo na nganda. Malongi kuvandaka mpila na mpila, ye bantu mingi kutekaka bima na bo, kutekaka mamapangu na bo, kutekaka mambu yonso na kukingila kilumbu ina ya nsuka. Kansi kilumbu yango, na kutala ya kimuntu, yo vandaka kukuma ve. Bantu kukumaka mingi bamolo, bagoigoi, bo kele kusala bisalu ve. Yo ina Santu Polo kele kubinga bo na kutuba nde: beno kele bana ya nsemo, beno fwete kusema, beno fwete kusala bisalu na beno, beno fwete kuyangalala na kukinga na kivuvu yonso kukwisa ina ya Yezu Kristu. Kristu ta kukwisa, yandi kele kukwisa na bisalu na beto ya konso kilumbu. Santu Polo kele kubinga beto mpi bubu yai na kuvanda ve bamolo, na kuvanda ve bagoigoi, kansi na kusema, na kupesa nsemo, na kubikala ve na luzingu ya mpimpa, kansi na kubaka luzingu ya nsemo, ina kele luzingu ya kutelama na mpongi, ina kele luzingu ya bantu kele ya kutelama, ina kele luzingu ya bantu kele kusala kibansa, luzingu ya lukumu. Kana beto kele kutala na luzingu na beto, bantu mingi kele bamolo, kele bagoigoi. Bo kele kaka kukinga nde bantu yankaka kupesa bo, nde bantu yankaka kutindila bo, nde bantu yankaka kubaka ba décision na bisika na bo. Bo kele kaka ya kukinga. Kele bonso muntu ina kele na kati ya masa, ye yandi kele kuwa kiwina. Yandi kele kuzaba ve nde kele masa yandi fwete kunwa. Kansi yandi kele kukingila muntu yankaka kukwisa na nganda, ye kusonga na yandi nde: tala nge, yai kele masa, comme nge kele kuwa kiwina, si yai kele masa, nwa masa. Bampangi batondama, bubu yai na Nsangu ya Mbote ya Santu Mateo, Kristu kele kupesa kingana. Kingana ya bantu yai tatu, bansadi yai tatu, ya mfumu ya nene kupesaka bo bibende ya bambongo nde bo kusadila yo, sambu yandi kele kukwenda na nzietelo, yandi kele kukwenda na voyage. Muntu ya ntete mene kubaka bibende ya mbongo 5. Yankaka mene kubaka bibende ya mbongo 2. Yankaka mene kubaka kibende mosi. Konso muntu mene kutala na mabanza na yandi, yandi ta kusala nki mutindu ti bibende ya bambongo yai. Muntu ya ntete mene kusala kisalu, mene kubasisa diaka bibende ya bambongo 5 mene kubutuka. Ya kubakaka bibende ya mbongo 2, mene kusadila yo, mene kubutisa mpi bibende bambongo 2, mene kukumisa yo zole, mene kubuta mambuma zole. Yina kubakaka kibende mosi, yandi mene kuwa boma nde mfumu yai ya nene kele muntu ya ntitisa, kele muntu ya mpasi. Mu kwenda kaka mu tula mbongo yai na kati ya ntoto, yo bikala kuna. Kilumbu yandi ta kwisa, mu kwenda kaka mu baka, mu vutulila yandi yo, sambu yandi kele muntu ya ntitisa, muntu ya makasi. Kana ve nta bendila mu mindondo. Ntangu ya mfumu ya nene ya mene kuvutuka, yina kubakaka bibende tanu mene kukwenda kutuba nde: Mfumu, mono kubakaka tanu, tala, mono mene kusala kisalu, yo mene kubuta bibende tanu ya nkaka. Bo mene kubudila yandi maboko, bravo. Ya zole mpi mene kukwenda: Mono bakaka bibende ya mbongo zole, mono sadilaka yo, yo me kuma diaka zole ya nkaka, yo me kuma buta mingi, bravo. Muntu ya tatu mene kukwenda, ya nsuka: Mfumu, ha! Mu ke zaba nde nge kele muntu ya makasi, pardon. Mono bumbaka kibende na nge, yo yayi, kibende na nge ya mbongo yayi. Mfumu mene kuwa makasi, mene kutuba nde: Nge zolaka kupesa kibende na munu ya mbongo, mu kutula yo na banque, yo kubuta mbongo ya nkaka. Nge kele goigoi ya mpamba. Allez, beno kulosa, beno botula mbongo yina, beno kulosa yandi na nganda ya lupangu. Yina ta vanda sort, yina ta vanda mbanu ya bayina kele bagoigoi, bamolo. Disongidila ya kingana yayi nde konso muntu mene kuzwa makabu yayi kele kukatuka na Nzambi. Ye konso muntu fwete kusadila yo na kiteso ya dienga na yandi, na kubuta mambuma ya makabu yayi. Mambuma yayi ta sadisa luzingu ya bampangi. Mambuma yayi ta kutunga luzingu, ta kunata kimpwanza. Mambuma yayi ta kunata développement na kati ya bantu. Kansi beto kele kumona nde bampangi mingi mene kubaka makabu yayi, mafwana yayi, kansi bo kele kusadila yo ve. Bankaka mene kubaka mafwana yayi, kansi bo kele kusadila yo na banzila ya mpamba, ya mbi, ya kimuyibi, na nzila ya kukonda masonga, na banzila ya ba détournement, na banzila ya mpamba mpamba, ya kele kupesa bampangi ya nkaka mpasi. Bubu yayi, Kristu na kingana yayi kele kubinga beto nde beto kusoba mentalité na beto. Beto kuvanda bantu ya lukumu, bantu ya bumolo ve, bantu ya goigoi ve. Beto kuvanda ba attentistes ve, bantu yina kaka kele kukinga nde bantu ya nkaka kusadila bo ve. Kristu kele kubinga beto, ye kele kubambula beto mbundu, na kutuba nde beto fwete kusala kisalu na kiteso ya dienga na beto, na kubuta mambuma, mambuma ya lutondo, mambuma ya masonga, mambuma ya ngemba, mambuma ya kimpwanza, ya kupesa lunungu ya luzingu, nde bantu kuzinga d'une façon décente. Kana beto kele kutala ba cité na beto, mabwala na beto, beto kele kuzinga luzingu ya mpasi. Sambu na nki? Sambu beto mosi mene kundima mampasi yina. Ya mono mene kutuba nde beto kele bonso bantu kele na masa, ye kele kuwa kiwina. Yo kele nsoni mingi na kuvanda bantu ya boma, ya mpamba, ya kele kuvutula kibende ya mbongo yina mosi ve. Nge mene kuzwa makabu ya mpila na mpila, sadila yo. Transforme ton univers. Nge kele kukinga nki? Nani muntu ta kusadila nge? Sala na mpila nde luzingu na nge kuvanda luzingu ya lukumu. Sambu kele na nzila yina beto ta kukingila kukwisa ya Mfumu Yezu Kristu na lukumu. Ya beto kele kukingila na nzila yina ya lukumu, beto fwete kuvanda mpi bantu ya lukumu na luzingu na beto, na bisalu na beto. Beto fwete kuvanda bantu ya kibansa. Kana beto kele bantu ya kibansa, makabu ya beto mene kubaka, beto ta kusadila yo na nzila ya kitoko, na nzila ya lunungu, na nzila ya luzitu. Bampangi batondama, na mukanda ya ntete ya bubu kele mukanda ya Bingana, kuna profeta mutubi ya Nzambi kele kupesa lukumu na nkento yai ya mbalumbalu. Nkento ya mbalumbalu kele nkento ina kele kupesa luzitu ye lukumu na Mfumu Nzambi. Kele nkento ina kele kuzingila yai malongi ya Nzambi kele kutuba. Nkento yai ya mbalumbalu kele mpi nkento ina kele kupesa lukumu na familia na yandi. Yandi kele kusansa familia na yandi, disongidila nde yandi kele kubaka lusansu ya kitoko na bana na yandi, yandi kele kusansa bo, yandi kele kusansa bakala na yandi, yandi kele kubaka en charge famille na yandi. na bikalulu na yandi ya mbote. Nkento ya mbalumbalu kele mpi nkento yai kele kusansa bansukami. Lumingu yai ya bubu yai, Santu Papa François mene kubinga yo lumingu yai ya nene, kilumbu yai ya nene ya bansukami, kilumbu ya ntoto mvimba ya bansukami, Journée mondiale des pauvres. Kele kilumbu ina ya beto kele kusala kisalu, ya beto fwete kusala kisalu nde luzingu ya bansukami kusoba. Yo kuvanda luzingu ya lukumu, luzingu ya lunungu, luzingu ntete ntete ya luzitu. Ya beto kele kusala bisalu, ye mpi kele kusala ba projet na zina ya ba pauvres, yo fwete vanda ntete sambu na ba pauvres. Ya beto kele kutuba na zina ba pauvres, yo fwete vanda ya kieleka sambu na bo. Mafwana ya kutuba na nge, yo fwete vanda ntete ntete sambu na bansukami. Ina ikele nzila ya luzitu, ina ikele nzila ya lukumu ya beto fwete kuvanda ti yo. Na kutala kikalulu yai ya nkento ya mbalumbalu, fwete kuvanda mpi kikalulu to bikalulu ya konso muntu fwete kubaka. Mekansi ntete ntete na bampangi ya bankento, beto kele kubinga beno bamama, disongidila nde ntima na beno fwete kuvanda ntima madidi, ntima ya tendresse. Kana mwana nkento to nkento kele kusonga na luzingu na yandi tendresse ina ve, bantu ta tuba nde yai kele nkento to kele nkento ve. Sambu mpangi ya nkento, yandi kele mama. Yandi kele muntu ya ntima ya madidi. Yandi kele muntu ya ntima ya ndolula. Yandi kele muntu ya ntima ya nsadisa. Na bikalulu na yandi ya kuvanda nkento ya mbalumbalu, yo ta kusoba luzingu ya ntoto na beto. Yo ta kubalula luzingu ya ntoto na beto na nzila ya masonga, na nzila ya mpwena, na nzila ya lunungu ya luzingu ya konso muntu. Bampangi batondama, luzingu ya bubu na ba pays mingi ya Afrika, ntete ntete na Congo, yo kele luzingu diaka ya mpwena ve, luzingu ya luzitu ve, luzingu ya masonga ve. Tala mukanda yai ya Bingana na kupesa beto mbandu ya nkento yai ya mbalumbalu, disongidila nde beto mpi konso muntu fwete kusosa na kupesa luzitu ye lukumu na Mfumu Nzambi na luzingu na yandi. Yandi fwete kusansa bampangi. Yandi fwete kubaka responsabilité na yandi na makabu ina ya yandi kubakaka na Mfumu Nzambi, ye yandi fwete kusadila yo na kiteso ya dienga na yandi. Ikele na nzila ina ya beto ta kutelama na mpongi, ya beto ta kutelama ya kieleka, ya beto ta kuvanda bantu ya kibansa, bantu ya lukumu, na kukingila kukwisa ya Mfumu Yezu Kristu na nzila ya kivuvu, na nzila ya ngemba, na nzila ya lutondo, nde konso muntu kuzwa luzingu yai ya kiese, na kukingila kukwisa ya Mfumu Yezu Kristu, ye ta kwisa kubaka beto na kiese yonso, na mabansa yonso ya mbote, mbote, mbote beto kele kukingila. Nde Mfumu Nzambi kuzwa beto na bisika beto kele kusala bisalu na masonga, ye mpi na luzitu, na lukumu yonso. Yo ta vanda kiese ya nene. Yo ina konso muntu na kiteso ya dienga na yandi, yandi kusadila makabu ina ya yandi mene kuzwa na Mfumu Nzambi. Yandi kusala yo na kivuvu yonso, na kukingila Mfumu kele kukwisa. Yandi kele kukwisa na luzingu na beto ya konso kilumbu, yandi kele kukwisa. Beto kulemba ve, beto kuvanda konso ntangu bantu ya lukumu, bantu ya kikesa ina kele kukingila kukwisa ya Mfumu Yezu Kristu na kitoko yonso, na luzingu ya beto yonso kele kukingila, luzingu ya kimfumu ya zulu. Yo ina konso muntu kuzwa yo na ntima na yandi, ye kusadila yo. Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana ye Mpeve Santu. Amen.